Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. On est encore cette semaine ici même, Bassin Labou, parce que ces derniers temps, on est souvent à Bassin Labou. Faut dire que la nature s'y prête ici, le temps aussi d'ailleurs, parce que l'été commence à arriver. Et aujourd'hui, dans cette émission Koz pou nou, nou sa koz un petit peu de musique, bien entendu, puisque l'émission Koz pou nou a toujours été une émission de musique. Et pour nous en parler aujourd'hui de la musique, mais de la musique, pas n'importe laquelle musique, peut-être des musiques que zot la pou labitid d'antann sur Kanal Austral, à force d'antann séga tous les jours, séga tous les jours. Zordi, pétèt nou va shanj in ti pé de séga, nou va alé fé ot shoz, in. É pou sa, mi néna avèk moin Jaman. Jaman, oui. Jaman, Jaman. In, sa va bien, Jaman ? Oui, bien, bien, bien. Ouais, ouais. Nou la di konmsa ke nou va parl in ti pé d'ot shoz, mé dèrièr, kan i voi out look, i voi tout suit de koi nou sa parl, non ? In ? Ouais. Mé nou di pa ankor tout suit, nou di pa ankor tout suit, parske ou pa ni tousèl, in. Ou ni avèk out garson, in ? Oui, oui. In ? Koman i lé ? Poz Singer. Ah, sé sa ? Lé la, lé la. Sé sa, Poz Singer. Poz Singer, Poz Singer, in. Ah, donk, la fé out non, la anlèv lé S, ou la mèt in Z à la place ? Ben, ma abrèj le Poz, au lieu de PAUSE, ma mèt POZEY. Ah, POZEY, in. In, Poz Singer, Singer. In ? In shantèr, koi. Oui, shantèr. Voilà, voilà, in, le garson, bien entendu, de Jaman, in, é ke nou prézant pi, in. Oui, oui, in. Jaman, na konbien d'tan la ou lété vni shanté shé nou pou la dèrnièr foi ? La dèrnièr foi, i fé 1 an, 1 an. 1 an. Ouais, 1 an. Ou lé vni prézant in tit, in, ki té Chemin la Lumière. Chemin la Lumière, in. Oui, in, in. Alor, kan mi antann aou shanté konmsa, mi na linprésion ke mi néna afèr èk in Morisien. Ben, sa... Esplik amoin in ti kou. Sa sété dan nout zistoir dopi dé tan pasé mèm, in. Ouais, ouais. Ben, nou té i ador Morisien. Sé sa, mi di aou, konm bann morso konm Jean-Claude Gaspard, tousala, ben, té mèt anou a shant sa, in. Sa té fé dans anou, sa, sirtou le dimansh, in. In, in. Kan in ti kari lo fé, ouais, ouais, koné marmay, i pèt, i tourn, Dixi tourn touzour, i ékout, in. Ah, ouais, ouais. Ben, sa fé ke nou té ékout bokou séga. Séga morisien. Ouais, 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 ouais. Mé fo dir ke le séga, ou shant in ti pé, mé ou lé plito du genre reggae é seggae, ou non ? Oui, reggae, seggae. Reggae é seggae, in. Dopi touzour. É dopi 92, dopi le débi seggae, Rasine Tatane, tousala, Ras Nati Baby. Ben, la, ma la rant dan le seggae. Le seggae, ma di mé frèr, bann sèr, mi di, ben, alon éséy fé seggae. Nou la fé séga reggae. Séga reggae. Ben. Ah, in, dakor. Au lieu d'avoir le seggae konm le séga de Maurice, par exemple, in, ki lé le seggae. Oui, oui, oui. Ah, la, ou la fé séga reggae. Séga reggae. Séga reggae. Séga reggae. Ou la komans par fé du reggae au départ, ou ? Ou la shant in pé de reggae au départ, in ? Oui, sé mon promié album, la, lé mélanzé reggae é séga reggae. Ouais, ouais. Séga reggae é reggae. Voilà. Voilà. In, in. Alor, i paré ke out garson la suiv aou, parske ali osi lé devni shantèr entre-temps, in, Poz Singer, in. Oui, oui. Ah, ou, dopi konbien d'tan ou shant la ? Ben, moin, la, i fé tout zis 4 an. 4 an ou shant. Ke mi lé dan la mizik, la. In, déza dé album oubien pa ankor pou linstan, in ? Non, mi na ke dé klip. Ke dé klip, in. Konbien de klip konmsa ou néna, in ? Ah, ben la, moin, in kinzèn. In kinzèn de klip déza ? Eh ben, di don, ben, di don, mi sipoz ke bann klip i pas shé nou, shé Kanal Austral. Oui, oui, oui. In ? Lé bon. Ah, osi parèy, sé ke du reggae, du seggae ? Non, moin néna tout sort de stil. Reggae, dancehall, love. Ah, ouais, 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 ouais. Dakor, alor, ou mélanz in ti pé, in ? Oui, amoin, mi toush in pé de tout. Ou toush in ti pé de tout, in, ben, lé bon. Nou va revnir in ti kou avèk out papa pou parl in ti pé de la mizik ou fé aktièlman la, in. Na dé nouvoté la, aktièlman la, in ? Oui, la, an préparasion d'in séga. Ouais. Apré, moin néna in zone love, in reggae love. In reggae love. Ma la fé. Bientôt sera an klip osi. Ben, ma fé in reggae love. Ouais, ouais. In reggae, ben, la toush amoin bokou. Sirtou o nivo dé fanm, in. Ben, ma la fé la, mé bientôt sera sur la télé, avèk ou, bien sir. Lé bon, dakor la. Mé la, sak nou va fé, sé ke moin, ma pran la gitar avèk ou, in, avèk ou, nou dé ou sèlman la pou in séga. In ? In séga, in ? Oui, oui, oui. Parske ou la komans avèk séga osi, in. Oui. Donk, la, nou té la di konmsa, ou la pa fé tro séga, ou la fé plito reggae é séga. É la, la, nou trouv okin séga. Oui, sé séga, sé, ma la revni o group la, ma retourn o sours. Avèk le group Anou, avèk Anou. Parske moin, le shantèr du group Anou, ben, sa fé ke apré, ma la parti an solo, Djaman, an solo. Ouais, ouais. É la, ma la retourn avèk le group Anou, Réflexion. Dakor, alor, in, lé bon, alor, ben, ékout, mi pran la gitar épi apré, nou fé sa, dakor ? Lé bon, lé bon. In ? Alé, lé parti. Alé. Lo soir, mi asiz, mo tousèl, mi réfléshi, mi gard dan lo sièl, in ti pé la briz so koté laba, bien karès mon vizaz. La ma pou domandé, èske tousa i sa arété? Èske tousa i sa progrésé? I fo domann Bondié. Lo soir, mi asiz, mo tousèl, mi réfléshi, mi gard dan lo sièl, in ti pé la briz so koté laba, bien karès mon vizaz. La ma pou domandé, èske tousa i sa arété? Èske tousa i sa progrésé? I fo domann Bondié. Mé sé pou tousa mi di azot, la nuit défoi kan mi révèy, mi gingn pi somèy. Traka la i mont, mi gard mo révèy, mi pans la mo kamarad somèy, moin la fine pèrd mo solèy. Mé sé pou tousa mi di azot, la nuit défoi kan mi révèy, mi gingn pi somèy. Traka la i mont, mi gard mo révèy, mi pans la mo kamarad somèy, moin la fine pèrd mo solèy. Mo solèy. La vi lé tro konpliké, bann sèf d'ékip gingn pa dirizé, bann sèf d'ékip lé tro konpliké, bann sèf d'ékip gingn pa dirizé. La vi lé tro konpliké, bann sèf d'ékip lé tro konpliké, bann sèf d'ékip gingn pa dirizé, bann sèf d'ékip gingn pa dirizé. La vi lé tro konpliké, bann sèf d'ékip gingn pa dirizé, bann sèf d'ékip lé tro konpliké, bann sèf d'ékip gingn pa dirizé. La vi lé tro konpliké, bann sèf d'ékip gingn pa dirizé, bann sèf d'ékip lé tro konpliké, bann sèf d'ékip gingn pa dirizé. Yes, I. Ében, nou rovoila, in, nou rovoila apré se morso-la, se séga-la. Lo tit, sété koman sa, in, lo tit ? Réflexion. Réflexion, voilà, réflexion, in, réflexion, in. É la, sé in morso k'ou la ékri de A à Z ou mèm. Oui, oui. In ? Sa, sé in morso ke la ni amoin o moman. Parske ma travay, ma travèrs dé ti moman in pé difisil, bon. La pasé, ma gingn lit ansanm, la pasé, mé sa fé ke ma u le tan de bokou réfléshi, in. Bin, sé sa, ma la ni avèk réflexion. Ah, dakor, dakor, dakor. É ou la di amoin konmsa k'ou grat in ti pé de gitar osi, ou zoué in ti pé. Donk, di kou, ou gingn fasilman ékri bann morso avèk in gitar si le koté. Oui, mé moin, mi fé mon morso, mi vien, apré, mi vien voir mon bann mizisien. Mon bann mizisien i mèt shakinn zot gou dedan é mi trouv lé formidab. Parske nou donn la priorité tout le moun de fèr zot manièr, in, dedan, in. Ou fé pa tout tousèl, ou. Oui, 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 oui. Sé zot ki fé laranzman, apré zot di, ouais, konmsa, nou ékout, nou di, ouais, lé super, lé bon, mèt sa. Lé mizisien du group Anou ? Anou. In ? Le mizisien i apèl koman ? Le group ? Le group Anou. Group Anou. Anou. Voilà, group Anou, in. Anou, Anou. Voilà, in, sé pa konm bann sit internet ou trouv marké group Anou, é tout sa. Non, non, sé... La, sé Anou. Sé Anou. Anou. Voilà. OK, alor. É avèk Pozé Singer, in, aou, bokou de mizik k'ou la fé, ou la pa tro suiv out papa, ou la, anfin, si, in ti pé, mé ou la parti plito dan la zénès, ou non ? Oui, dan le stil de la jeunesse, oui. Voilà, voilà. Avèk in klip ke nou sa voir tout de suit la, ki apèl koman ? Kafrine la lé top. Kafrine la lé top. In, sa, sé koman ou pé apèl se stil de morso-la ? Bin, sé in dancehall love. Dancehall love. Oui. Ouais, ouais, ouais. Bin, ében, di donk, li fé pa tro reggae konm ou, li. Sé in ti pé, pétèt talèr nou va voir in reggae osi. Oui, oui. In ? La, sak nou va fé, sé ke nou ékout se morso-la tout de suit, in, in klip, in. Lé bon ? Lé parti, alor. Alé. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Konm dab, nou lé pozé. Oté. Purchase your tracks today. Oté, ti kafrine la lé top, li vien vèr moin ziska tan ke nou sa ploté. Ti kafrine la lé top, fé plana moin, fé kraka moin, oté. Ti kafrine la lé top, hop, hop. Ti kafrine la lé top, hop, hop. Fé plana Amoin fé krak, amoin oté. Ti kafrine élégant, une surdouée, j'adore sa manière danser. Quand elle bouge, elle n'a pas honte. Et là, mi jure, c'est sûr, elle m'a succombé. Tombé, plané, kraké, mon amouré. Tombé, plané, kraké, mon amouré. Mé sé li ki fé plan amoin, ansanm li, oui, mi vé fé mon shemin. Kan mi lé èk li, oui, mi lé bien. Mi souri èk li, mi san moin bien. Ah, ah. Mé sé li ki fé plan amoin, ansanm li, oui, mi vé fé mon shemin. Kan mi lé èk li, oui, mi lé bien. Ah, mi souri èk li, mi san moin bien. Oté. Oté, eh, eh. Oté, oté. Purchase your tracks today. Oté, ti kafrine lé top. Li vien vèr amoin ziska tan ke nou sa ploté. Ti kafrine lé top. Fé plan amoin, fé krak amoin, oté. Ti kafrine la lé top, hop, hop. Ti kafrine la lé top, hop, hop. Fé plan amoin, fé krak amoin, oté. Mé sé li ki fé plan amoin, ansanm li, oui, mi vé fé mon shemin. Kan mi lé èk li, oui, mi lé bien. Mi souri èk li, mi san moin bien. Ah, ah. Mé sé li ki fé plan amoin, ansanm li, oui, mi vé fé mon shemin. Kan mi lé èk li, oui, mi lé bien. Ah, mi souri èk li, mi san moin bien. Oté. Oté, eh, eh. Oté, Purchase your tracks today. Oté, ti kafrine lé top. Li vien vèr amoin ziska tan ke nou sa ploté. Ti kafrine lé top. Fé plan amoin, fé krak amoin, oté. Ti kafrine la lé top, hop, hop. Ti kafrine la lé top, hop, hop. Fé plan amoin, fé krak amoin, oté. Ébin, nou rovoila apré se klip-la. La, sa, sé lekèl, sa ? Sé pa le dernié klip, sa, non ? Si, sé mon tou dernié, la. Tou dernié klip, sa ? Li vien sorti sèt semèn. Li vien sorti, sa, in. La, li lé déza shé nou sèt semèn, non ? Mi rapèl pi. Ma vérifié in ti kou avèk Richard, ki lé a la réji dèrièr laba, si le klip lé déza arivé shé nou. Parske défoi, bin, kom sé Richard ki résepsionn tout lé klip ki ariv. Donk, tout lé klip, li doi konèt. Bon, sof kèlkefoi, sé moin ki résepsionn é ki mèt dirèkteman, in. Donk la, bin, li voi pa. Mé sinon, sé Richard ki lé a la réji laba. Li résepsionn tout lé klip ki ariv. Tout li koné mintnan. La, li pé pa dir ke li koné pa in morso sur la télé parske li lé oblizé d'ékout tout avan de pasé a la télé, in, voilà. Donk, nou va fé in kont avèk li talèr, sé pou oir si lé bien sur la télé aktièlman, in. Ok. De tout fason, ma déza anvoyé le klip. Fine déza anvoyé. Parske fine anvoyé, shé nou, nou néna in sirkui, i marsh trè bien, se sirkui-la. Donk, nou di osi, bann demoun i rogard anou, é lé zartis sirtou, si zot la bezoin anvoy zot klip, zot i anvoy zot klip shé nou par mail, in, zot i fé 3c@casecreole.com, ou la konèt, zot i anvoy sa konmsa, ou sinon canalaustral.tv. In, oui, tu peux envoyer aussi dessus, in, é apré, bin, le klip i ariv shé nou, i ranvoi shé Richard an studio pou ke i fé le montaz bien dan le bon codec, épi i ranvoi a la télé. Alor mintnan, nou lé an HD, donk le klip, normalman, si li ariv an HD, li lé difizé an HD. Voilà, pa gayar sa, non ? Ah oui, lé super. Voilà, voilà. Voilà, voilà. É ou osi, sé dernié tan, ou la fé dé klip osi. Oui, oui, oui. Sé le dernié la, Réflexion, ke m'ariv avèk le klip la. Ouais. Apré, m'avé la Chemin la Lumière an klip, lé shé ou osi, mi kroi. Ouais, ouais, sa néna in bout de tan, sa, Chemin la Lumière, in. Oui, oui. Voilà, voilà, in. Bin, la, nou nora pétèt in proshin, sora in séga avèk in reggae love, in reggae love. Ouais, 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 ouais. Konbien de klip ou néna, ou, aktièlman, la ? Ouh. Kan in moun i tap Djaman sur internet, néna bonpé. Non, parske Djaman la parti an featuring bokou. Ouais, ouais. Ma fé featuring avèk mon kouzin, lansien shantèr Ansanm Zot. Oui, voilà, ouais, ma la fé avèk li, Tikok. Apré, ma la fé son mèm ti marmay la, Grande Montée la, Nico Blesden. Ouais. Oui, ouais, nou la fé featuring reggae mèm, hein. Reggae. Ouais, ouais, reggae. Ouais, ouais, hein. É zot dé, poukoi featuring ? Ah si, talèr, talèr, à la fin de l'émission, une petite surprise pou zot la, un petit featuring tout dé ansanm la, hein. Oui, oui. D'accord, d'accord, hein. Mé avan la, nou sa ékout tout de suite un clip de chez vous, là, out dernier clip, là. I apèl, enfin, sé le séga ke nou la fé tout à l'heure, hein. Réflexion. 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 Lé bon, hein ? Oui, oui. Nou rogard sa tout de suite. Ok, ok. Hein ? Allez, lé parti. Yes I, anou rovien. Un nouveau morceau, Réflexion. Kouté. Le soir mi asiz mo tousèl, mi réfléshi, mi gard dan le sièl, ti pé la briz so koté laba, bien karès mon vizaz. Tousa ma pou demandé, èske tousa i sa avanzé, èske tousa i sa progrésé ? I fo demann Bondié. Tousa mi asiz mo tousèl, mi réfléshi, mi gard dan le sièl, ti pé la briz so koté laba, bien karès mon vizaz. Tousa ma pou demandé, èske tousa i sa avanzé, èske tousa i sa progrésé ? I fo demann Bondié. Sé pou tousa mi di azot, la nuit défoi kan mi révèy, mi gingn pi somèy. Pakala i mont, mi gard mon révèy, mi pans la mo kamarad somèy, ma la fine pèrd mo solèy. Mé sé pou tousa mi di azot, la nuit défoi kan mi révèy, mi gingn pi somèy. Pakala i mont, mi gard mon révèy, mi pans la mo kamarad somèy, ma la fine pèrd mo solèy. Mo solèy. Lavi lé konpliké, bann sèt ékip gingn pa divizé, bann sèt ékip gingn pa divizé, bann sèt ékip gingn pa divizé. Lavi lé tro konpliké, bann sèt ékip gingn pa divizé, bann sèt ékip lé tro konpliké, bann sèt ékip gingn pa divizé. Lavi lé tro konpliké, bann sèt ékip gingn pa divizé, bann sèt ékip lé tro konpliké, bann sèt ékip gingn pa divizé. Lavi lé tro konpliké, bann sèt ékip gingn pa divizé, bann sèt ékip lé tro konpliké, bann sèt ékip gingn pa divizé. Le soir mi asiz mo tousèl, mi réfléshi, mi gard dan le sièl, ti pé la briz so koté laba, bien karès mon vizaz. Sa ma pou demandé, èske tousa i sa avanzé, èske tousa i sa progrésé ? I fo demann Bondié. Sa mi asiz mo tousèl, mi réfléshi, mi gard dan le sièl, ti pé la briz so koté laba, bien karès mon vizaz. Sa ma pou demandé, èske tousa sa sa va kontinyé, èske tousa i sa progrésé ? I fo demann Bondié. Mé sé pou tousa mi di azot, la nuit défoi kan mi révèy, mi gingn pi somèy. Pakala i mont, mi gard mon révèy, mi pans la mo kamarad somèy, ma la fine pèrd mo solèy. Mé sé pou tousa mi di azot, la nuit défoi kan mi révèy, mi gingn pi somèy. Pakala i mont, mi gard mon révèy, mi pans la mo kamarad somèy, ma la fine pèrd mo solèy. Mo solèy. Nou lé ankor la, isi mèm, Bassin Labou, apré se klip Réflexion, in klip ki té fé par ki, sa ? Réflexion té fé par moin. Hein ? Par moin, sé sa, ma bokou réfléshi. Mi té ariv dan in koin, le soir, mi sort travay. Bin, la, mi té réfléshi bokou. Mi di, sa, sé sa. I fo mi mèt sa an plas. La, in morso, sé sa, ouais, kan ou désid, non ? Épi, mi di, défoi, fo shant réalité. Réalité. Ah oui. Kan ou di réalité, sé koi, la réalité de la vi ? Sé, i égzis, i égzis. Le moman pasé, le moman véki. Sé sa, tout sa lé grav an moin, ouais. Sa fami vien ansanm in morso, lé réèl. Ou pé resantir aou dan mon morso osi, hein. Ou konpran ? Mé bon, alor, OK. Mé la, an réfléksyon, voilà. Pou la vi. Dakor, alor, OK, hein. É bin, nou pas in ti pé de l'un à l'autre parske zot dé, nou lavé di talèr ke va rézèrv anou in ti sirpriz pou la fin de sèt émisyon-la, sétadir in ti featuring ansanm. Koman la ariv azot se morso-la ? Déja, ki la ékri se morso-la ? Hein ? Avan, koman i apèl se morso ke nou sa fé dan in ti linstan ? In ti reggae, sa, hein, in ti reggae. Bin, le morso, le tit, sé SDF. SDF. Alor, ki la ékri SDF ? Bin, Djaman oubien... Moin, ma ékri le refrin avèk mon kouplé, é apré, li, li la ékri son kouplé dési. Ah ouais, parske zot dé i shant, donk shakinn i ékri son afèr, hein. Shakinn son afèr, hein. Alor, in vré ti reggae, alor, in vré reggae, hein. Ouais. Hein ? É se reggae-la, la, li na déja in klip osi, li, non ? Oui, oui. Li na déja in klip osi, hein. Nou nora pétèt lokazyon talèr de voir se klip-la, mé la, nou sa fé ali tout suit an live, la, tout suit, hein. Moin ki lé pa in gran gitaris de reggae, hein, mé bon, moin la éséy grat in ti pé sa an reggae, parske mi koné pa le reggae, i fo vréman ou lé dan in éta pou gingn zoué ali, hein. Parske kan ou lé konmsa in apré-midi, la, la, pétèt ke la, na kèlk ti fos not dedan, parske an fèt, le reggae, sé dan le batman, hein. Oui, oui. É se batman-la, lé tipik o reggae. Sa, i fo suiv, kar i fo ékout le batman de zot kèr. Parèy. Sé sa. Boum, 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 boum. Konmsa, hein. Alé, bon, alor, ékout, ma alé ékouté avèk mon gitar, tiens, la, épi apré, mi lès zot dé o shan, hein. Sé ou ki komans. Oui, oui. É sé ou ki ariv a la fin. Oui, oui. Épi sé ou ki repran in ti kou. Oubien sé ou ki fini. Nou fini ansanm. Nou fini ansanm. Fini ansanm. Sé bon ? Bin, ékout, lé parti é nou revien tout suit apré. Dopi ke mi lé dan shemin, pèrsone pran pi nouvèl de moin. Zot té vé mi té mor. Dopi ke mi lé dan shemin, pèrsone pran pi nouvèl de moin. Zot té vé mi té mor. Moin la tro soufèr dan mon vi. Tout traka, tout zanui, na rienk Dieu sèl i koné mon parkour, tout sèl ma sibi. Rès dan shemin, le soir mi dor pi, mi gard dan sièl é la mi pri. Na rienk in sèl Dieu i ékout amoin é sé li. Li donn amoin la fors, li donn amoin léspoir, parske dan mon vi la, lé fo ma fine bien voir. Na tro pèrsone té vé voir amoin dan dézéspoir. Li donn amoin la fors, li donn amoin léspoir, parske dan mon vi la, lé fo ma fine bien voir. Na tro pèrsone té vé voir amoin dan dézéspoir. Dopi ke mi lé dan shemin, pèrsone pran pi nouvèl de moin. Zot té vé mi té mor. Dopi ke mi lé dan shemin, pèrsone pran pi nouvèl de moin. Zot té vé mi té mor. Yes. Toutes mes nuits j'étais dans la rue, ma vie était mon survie. J'ai galéré, j'ai galéré toutes les nuits. Merci mon Dieu pour les épreuves que j'ai passées et j'ai vécues. Dur, dur dans la rue. Dopi ke mi lé dan shemin, Pèrsone pran pi nouvèl de moin. Zot i vé mi domann dopi ke mi lé dann shemin. Pèrsone pran pi nouvèl de moin. Zot i vé mi domann. Sé la prièr, sé la prièr, sé la prièr ke mi vé. Sé la prièr, sé la prièr, sé la prièr ke mi vé. Yes, I. On est toujours là après ce live-là, un petit reggae, un petit reggae sec, bien. Mais dans le clip, il est un petit peu, li lé kan mèm asé rapid, se reggae-la, non ? Oui, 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 oui. Apré, plis ou donn le ritm, lé myé, hein. Mé vé dir, la, an se moman, tout bann bwat de nuit lé fèrmé, mé si bann reggae konmsa i pas an bwat de nuit, bin, i donn lanvi dansé, hein. Ah ouais. Parske li néna in latirans de ritm, hein. Ouais, ouais. Ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. SDF, le morso i apèl, hein, ke nou va voir talèr, la, tout suit, dan in ti linstan, a la fin de sèt émisyon-la. Mé SDF, lé parti de koi, sa, hein, se morso-la ? Bon, an fin de kont, sé in mésaz pou tout demoun ke lété dan la ri, an fin de kont, la pas dan la ri. Bin, sé in mésaz pou èd azot a relèv la tèt. Tien bon, larg pa. Tout le monde peut réussir, hein. Été ékri kan sa, avan le konfinman ou apré le konfinman ? Avan. Avan sa, alor, hein, dakor. Et après, dans le confinement, il était aussi d'actualité, parce que même dans le confinement, il y avait des gens encore qui étaient dans la rue, hein, des SDF, hein, ils étaient pas confinés shé zot, parske la poin shé zot, sans domicile fixe, c'est normal. Donk, du coup, é sèt shanson-la, ou la u le tan, donk, ensuite de mèt in klip, de fèr in klip desi, é mintnan, lé difizé in ti pé partou, é sé vréman in priz de konsians, sa. Oui, mé amoin, ma la ékout ali kozé, moin. Mé SDF, ma la véki. Ah bon ? Ah, sé sa. É sé sa ma la ni si le morso, hein. Kan li la di amoin, bon, ou shant san moin, mi di oui, mi mèt le kèr dedan pou alé, parske sété in moman dir osi pou moin, hein. Ben, mé ma la atann réisi, ma la atann réisi. Ma la pa ankor réisi, ma atann réisi. Ah bon ? Ouais. D'accord, alors. Ou té pendant une période de vie SDF. Oui, oui, oui. Ah ouais, ah ouais, ouais, hein. Oui, voilà. Na pas dan se pasaz-la, hein. Hein, hein, ouais. Ben, nou la pa largé, nou lé la. Ouais, ouais, hein, hein. Na kontinié, ben, na réisi. D'accord, ti pé, ti pé, nou réisi. Lé bon. Lé bon, alor. Zot na dé projé ankor pou dot morso la ? Ansanm ou tousèl, shakinn de son koté ? Ben, ansanm, si li vé rovni avèk in morso avèk moin, mi di pa non, moin. Mé amoin, mi avans, mi fé touzour, mé sé pou sa mi di, oh, nou nora pétèt dé nouvoté. Bon. Ah ouais, ouais. Ben. Ouais, lé bon. Ah, ou dot nouvoté osi bientôt ? Parske ou fine fé kan mèm in kinzèn de klip, mi pans pa ke sa arèt la mèm, hein ? Non, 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 mi kontinié touzour. Ouais, ouais. Kom la, ben, mi néna le dernié klip i vien de sorti la. Ben, apré sa, ben, mi néna ankor dot son ke lé déza anrozistré é tou. Mank zis pou fé le klip, an fèt. D'accord. Kisa i fé lot son ou Moin la, pou linstan, in beatmaker oubien sinon, pou linstan sé Fredo Intel. Ouais, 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 ouais. In gro big up pou li. Voilà, voilà. Donk sé li ki fé le riddim épi sé ou ki shant desi oubien sinon ou shant épi li fé le riddim apré an fonksion de sak ou la désidé de shanté ? Ben, défoi moin mi ramèn mon bann riddim ke ma trouvé su YouTube. Ouais, ouais. É défoi li propoz amoin bann riddim, li di amoin, ben, alon mont la dsi. Ouais, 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 ouais. Ben, mi di, eh ben, lé bon. É la apré ou ékri ? Oui. Voilà, voilà, voilà. Lé bon alor. É ou, zamé tro dé morso su dé riddim ou, hein, zamé tro shanté ? Si, sèl-la avèk li la, ma fé desi. Apré, ma la fé sanm Nico Blasden. Mi kroi ma la fé desi in riddim. Ah ouais. Oui, in bon reggae. D'accord. Ouais. Lé bon alor, ok. Ben, Jaman, nou ariv a la fin de sèt émision-la, hein. Pozé Singer osi, si néna in ti mo pou dir, in ti mésaz a la fin la, in ti mésaz a lansé. Sé koi out mésaz ou noré pu lansé la ? Mon mésaz, mi di tout bann Rényoné, alon viv min dan la min, alon réisi. La mizik i amèn a la gloir osi. I fo alé, i fo avansé. Malgré la maladi, i fo nou tienbo. Si nou lé artis, i fo nou rès konmsa. Lé pa késtion ankor la maladi lé la, ke nou fé pi rien, nou port in mask, nou la pèr. I fo nou kontinié. É mi donn bonzour tout mon bann mizisien anou. In ti sali, Ti Mark, pou son ti studio, La Montagne. Ouais. Bin, mi travay ansanm li bokou. É bon, in Ti Mark, à La Montagne, là-bas, du côté de Moulin Kader. Moulin Kader, ouais, voilà, moin té i shèrsh le mo Moulin Kader. In androi ousa ma konstrui in bonpé la kaz koté li, la-o La Montagne, hein. Pozé Singer, hein, alors un petit message pour la fin ? Ba, moin, mi vien pas zis in big up pou tout La Rénion. Oui. Kanal Austral, apré tout sat ma travay ansanm. Fredo Intel, Dimitri Borelli, é in big up pou, bin, tout sat na bos ansanm dan la mizik, Selecta Rome, tousala. Bin, sa sé bann marmay ke la pa larg amoin atèr kan ma komansé. Bin, in big up osi, bin, pou mon kopine ke li la fé le sénario dedan mon dernié klip. D'accord. Sé tout. Ok. Bin bon, bin, mèrsi bokou, Jaman. Bin, mèrsi. Bin, amoin osi, mi fé in ti remèrsiman. Richard, Richard la fé laranzman mon morso, le dernié, Réflexion. Bin, ma la dékouv ali. Mèrsi bokou, Richard. Ah, osi, mèrsi, mèrsi pou akèy anou, hein. Mèrsi azot. Bin, ah. Lé bon. Mèrsi. Bin, nou retrouv une prochaine fois alors. Lé bon, hein ? Lé bon. Lé bon ? Lé bon. Ok, lé bon. Ok, alors, nou lété dan lémision Koz pou nou sèt semèn avèk Jaman, avèk Pozé Singer. É nou, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Koz pou nou, toujour sur Kanal Austral, bien antandu.